Mara awa'awi hã ĩmrotõ bâdâ, duré robzanhamzé. Awa'awi na hã duré wa te 'madâ'â za'ra wa'aba. Maparane robzanhamri, wa te wasima 'manharĩ za'ra wa'aba da. E niha wa za da'ahâ u hã, wasihâiba na wa te 're rowairébé za'ra. Duré ãhã parawi oto wasina wamhã si'aba'réi wamhã. Wasi sawi te, wamhã si wapsari mono da hã. Dasiwi dapusi zô hã. Wahu maparane zahu, maparane wahu we ĩmorĩzé u hã oto. Wahu we oto, rowi dâ sina. Wa te 'madâ'â za'ra na duré wasiwi, wasi tete za'ra da. Uihâ na 're dasi'aba'ré za'ra mono da, duré dasiré a'uwẽ dâ sina, te za tô ãma aini tinho'õmo za'ra wa'aba, asiniwi asina, ai'udu rutu bada hã. Duré asi'aba'rézé hã, sõmri wamhã ĩwa'abâ zô. Asi'bu'a di za, ĩmarĩ wa. Weda ma asanhõ wasété wa, pi'õ norĩ ma, duré ĩhâibaté norĩ ma. Te wama tihâimana za'ra. Dawaihu'uzé hã, dasisanizé te hã. Gente falava, imagina como que Juruna vai dentro na plenária. Imagina índio que que vai resolver na plenária. Imagina como que índio vai representar índio. E eu quero saber, imagina o que que branco representa aqui no Brasil. Talvez ele pode representar mais melhor e qualquer um deputado, e qualquer senador, e qualquer um presidente da República. Eu não sou PDT, eu não sou PMDB, eu não sou PT, eu sou homem, sempre viveu independente. Eu sou Juruna e homem do povo. E muito obrigado a vocês. Hâiwahâ u bâtâ u hã, dasi hâiwa sari hã te tihâiba. Tãma damorĩ ré hã, da'ĩpai u rowairébé wa norĩ tẽme. Rowi niha roti ãma ĩhâimana zô. Dazatobzahi oto niha te sima wa'upuri pese za'ra da. Tazahã bâdâ, ma siwi apraba ĩmorĩ rada, sa'u'u reda. Duré dazatobzahi 're niha wahâimanazé. Te te siwi uprosi da duré wawazébzé hã. Za te ĩwa'uprosi zô simimnhasi te, te we wazada ĩromrata u'âsi za'ra mono hã. Uburé wanhipi'a wa'oto mono bâ. Uburé tô ro'uzai mono hã. Niha te wawi uprosi mono da, te wawi uprosi mono nhimimnhasi te. Te wazada rotizahi u 're za'ra mono. Wazadaihu'u õ nherẽ. Ãne 're ĩwahâimana za'ra mono zé hã. Robzawi te hã.